Бзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп ҳтәылаҿ имҩаԥысуаз ажәабжьқәа рыхҳәаа аҟаҵара. Аефир аҿы адырраҭара «Амчыбжь», сара уи амҩаԥгаҩ Асмаҭ Гәниаԥҳа. Уахатәи ҳдырраҭараҿы. Амчыбжьазтәи ажәабжьқәа рыхҳәаа. Ҳтәылаҿы аенергетикатә проблемақәа рыӡбаразы амҩақәа аҵарауаҩ игәаанагараҿы. Афымца ихшарҭа аусзуҩцәа мышктәи русура ҳкорреспондент лыблала. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа, шәыҟаз аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Ирацәоуп амчыбжь иалагӡаны ҳтәылаҿы имҩаԥысуаз ахҭысқәа. Уажәы даҽазныкгьы иааркьаҿны ишәгәалаҳаршәоит дара рымҩасшьа. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа идҵала ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит жәабран мза 5 рзы. Уаҟа ирзааҭгылан афымца еиқәыршәареи изакәантәым акриптовалиута аиура иаҿагыланы ақәԥареи ирызкыз азҵаатәқәа. Аиԥылара алахәылацәа азыӡырҩит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган иҟалҵаз ажәахә. Уаҟа лара дазааҭгылеит Аԥсны афымца мчы ахархәара адинамикеи ирымоу арезерв ахадаратә рбагақәеи. Ажәахә аҟны излазгәаҭоу ала, ҳазҭагылоу аамҭазы афымца мчы ахархәара рбагақәа сааҭк идыртәоит 10 миллион киловатт. Ас еиԥш иҟоу анормақәа инарықәыршәаны Урыстәылатәи Афедерациа аҟынтә иаауа афымца мчы ахархәара алымшахар ҟалоит ҳазҭоу ашықәс аӡын-ааԥын аамҭақәа реиԥш ҭагалан-аӡын аамҭақәа рзгьы. Афымца мчы ахархәара ҳарак зыхҟьо амзыз хадақәа иреиуоуп акриптовалиута аиуразы изакәанымкәа аппаратқәа раҿакра. Ареспублика аунитартә наплакы Амшын Еиқәа афымца мчы адиректор хада аамҭала инапынҵақәа назыгӡо Рамин Зингишвили иажәахә аҟны иарбан Аԥсны араионқәа рҿы афымца мчы ахархәара акырӡа ишҳараку. Убри аан аԥыза-министр Александр Анқәаб аиԥылара иалахәыз азҿлымҳара арҭарц рабжьигеит араион фымца цәаҳәақәа русура, акриптовалиута аиуразы аппаратқәа ахьаҿаркуа ҭыԥк аҟны амчратә трансформаторқәагьы шаҿаркуа урҭ русуразы. Атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба Амшын Еиқәа афымца мчы аиҳабы аамҭала инапынҵақәа назыгӡои аҳәынҭстандарт анапхгаҩи ирыдиҵеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрреи ашәарҭадаратә маҵзуреи русзуҩцәа рыцырхырааны араионқәа зегьы рҿы агәаҭарақәа мҩаԥгаразы изакәанымкәа афымца иаҿаку амаругақәа раарԥшразы. Иара убас Амшын Еиқәа афымца мчы иадҵоуп есыҽны ҳтәыла ауааԥсыра информациала еиқәдыршәаларц иҟоу аамҭалатәи аԥсахрақәа рзы. Аинвестпрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны Гәылрыԥшь араион аҿы зыргылара иаҿу агәамеизгарҭаҿы ицо аусурақәа ахыркәшарахь инеиуеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла аусурақәа зегь нагӡаны, мшаԥымзазы аобиект ахархәарахь ирыҭахоит. Агәамеизгарҭатә ҭыԥ аргылара иалагеит 2021 шықәсазы. Убри аахыс иаҭахыз аусурақәа зегь нагӡо иаауеит. Иалыргеит агәамсам ахьҭарыԥсо ажрақәа. Иахьазы ҩнызқь гектар инареиҳаны адгьыл мазеины ишьҭоуп. Агәамеизгарҭа амаҵ аулоит Аҟәа ақалақьи Гәылрыԥшь араиони. Иааидкыланы ахархәарахь ирыҭоуп 36 гектар инарзынаԥшуа адгьыл, иара зегьы хәҭа-хәҭала ахархәара азухоит. Абри программала ицоз акәын ҩажәи ҩажәи ҩба, аха изыхҟьаз абри иара асортировочный ҳәа иҟоу аагара ианаамҭаз изымааит, изымаазгьы дара иаазҭиуаз ирзаамҭиит. Аха абри ҳазҭалаз ашықәс ҿыц аҟынтә ҳанҭала ашьҭахь иааит, иахьа ишыжәбо еиԥш аибыҭара иаҿуп, нас аусуцәа изларҳәо ала, амшгьы зеиԥшрахо, нас уигьы ақәак анауа, егьиуа ирԥырхагоуп, уи адагьы, нас дара изларҳәо ала, апрель анҵәамҭа шыҟоу ихыркәшахоит аусура. Ажьырныҳәа мза 31 рзы Аԥсны Ахада есымчыбжьатәи аусутә еилацәажәара мҩаԥигеит аиҳабыра рнапхгара алархәны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб афымца цәаҳәа ҳаракы Аҽгәараҿы имҩаԥгаз аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рзы адырра ҟаиҵеит. Ҳаамҭазы ари аҭыԥ аҿы аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа реиҳарак нагӡоуп, аха урҭ рхыркәшаразы адыдцәыхьчаратә мругақәа ықәыргылатәуп. Урҭ амонтаж рзухоит иҳамоу амругақәа рыла, насгьы аҭыԥантәи аспециалистцәа рымчала. Аԥыза-министр излазгәеиҭаз ала, Егрытәи афымца станциа аӡеизакырҭаҿы аӡаҩаӡара акырӡа алаҟәра афымца мчы аусура ианыԥшыр алшоит. Атәыла ахада дҵаны иқәиргылеит аӡаҩаӡараз есымша адырра аҟаҵара, атәыла ауааԥсыра афымца мчы аусура аиҭакрақәа ралагалара шалшо азы заанаҵы рҽанҵаразы. Иара убас иалацәажәан апарт-отельқәеи апартаментқәеи рзинтә статус аҭышәынтәалара алзыршо азакәан апроект аус адулара азҵаатәы. Аҳәынҭқарра Ахада адҵа ҟаиҵеит апроект иалагалазарц апартаментқәа зхатәу рмазара ианазыцәцо ашәахтә ахшәаара. Уи иабзоураны иаанашьҭуа аԥара хықәкылатәи биуџьет фондхоит. Аныхрагьы ҟалоит ҷыдала Аԥсны ауааԥсыра рынхарҭатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы. Ажьырныҳәа мза 31 рзы Ҭаҭарсҭан Ахада Рустам Минниханов аиҳабыра рыҩнаҿы дидикылеит Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика аминистр Кристина Озган. Аиԥылараҿы аалыҵеикәыршареи атуризм аусхкаҿы аусеицуреи рызҵаатәқәа ирзааҭгылан. Аԥснытәи аделегациа Ҭаҭарсҭан иаҭааит ажьырныҳәа мза 30 рзы. Уи ахаҭарнакцәа аиԥыларақәа мҩаԥыргеит ареспублика аекономика аминистрраҿы, иара убас иаҭааит аинвестициатә бжьара амаҵзура. Аҩбатәи амш азы аделегациа здызкылаз Ҭаҭарсҭан ахада Рустам Минниханов иҳәеит аидарамҩангагатә машьына КАМАЗ, иара убас амашьынаргыларатә аалыҵ, ахимиеи, анефтехимиеи, амедицинеи, афармациеи раалыҵқәа Аԥсныҟа раашьҭра ишазыхиоу. Ҭаҭарсҭан анапхгаҩы иазгәеиҭеит иара убас Аԥсны рԥышәа шамардо, ҳаамҭазтәи ақалақьтә инфраструктура аԥҵаразы ацхыраара ҟарҵар шрылшо, Аԥсны аинвестициақәа радыԥхьаларазы аҭагылазаашьа шаԥырҵо. Ареспублика Ҭаҭарсҭан Высокогортәи, Тетиуштәи араионқәеи Аҟәатәи, Гагратәи, Гәдоуҭатәи араионқәеи аусеицуразы аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит ари амчыбжь азы. Ҷыдала ари ахҭыс иазкыз аиԥылараҿы амуниципалтә шьақәгыларақәа рхеилак ахантәаҩы Екзам Губаидуллин Аԥснытәи аделегациа иреилиркааит аҭыԥантәи анапхгараҭарақәа рышьақәгылашьа, русура аиҿкаашьа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Кристина Озган дазааҭгылеит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа, иара убас хазы иазгәалҭеит аҭыԥантәи анапхгараҭара аусура. Ҳазҭоу амчыбжь азы Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа аусԥҟақәа инапы рыҵаҩит. Акыр шықәсазтәи иџьабааи Аԥсни Урыстәылеи рдипломатиатә еизыҟазаашьақәа рырҿиараҿы илагалеи рзы «Ахьӡ-аԥша» аҩбатәи аҩаӡара ианашьоуп Ахба Игорь Мураҭ-иԥа. 1992–1993 шықәсқәа рзы Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аан, аԥсадгьыл аҿаԥхьа илшамҭақәеи, ауаажәларра-аполитикатә усура активла дахьалахәузеи рзы «Ахьӡ-аԥша» ахԥатәи аҩаӡара ианашьоуп Дашьиан Левон Вагаршак-иԥа. Амаругақәа ражәреи асистема акырынтә ақәыӷәӷәара ашьҭыҵреи, абарҭ ихадоу проблемақәоуп Аԥсны аенергетиказы. Ари аҩыза аҭагылазаашьа иаалырҟьаны иҟамлаӡеит, шықәсы рацәала еиқәыло иааиуан. Имаӡам аҵыхәтәантәи амшқәа рзы ҳтәыла ауааԥсыра афымцалашара аамҭа-аамҭала ишрымам, уи иахҟьаны ицәырҵуеит ауадаҩрақәа маҷымкәа. Афымца цәаҳәақәа рҿыблаара, атрансформаторқәа русура аиԥҟьара уҳәа азҵаарақәа рыӡбаразы уахгьы-ҽынгьы амҩа иқәуп афымцеихшарҭа аусзуҩцәа. Асида Малиаԥҳа мышктәи русура ҭылҵаауан. Аҵаратә процесс аилашымҭаз иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рзы аминистрра амцарцәаҩцәа актәи абжьаратә школ иаадгылеит. Агәыԥ рааира минуҭқәак раԥхьа афымца цәаҳәақәа ахьеидыслаз иахҟьаны амцабз ыҵҟьеит. Ацыԥхьқәа амца акрыдырҿиар рылшон, аха амцарцәаҩцәа аҭыԥ аҿы ианнеи ашәарҭа зцыз аҭагылазаашьа аԥыхра еилиршахьан ашкол атехникатә ҭагылазаашьа ахылаԥшҩы. Амцарцәаразы амашьына андәықәлоз аамҭазы иҷыдоу аҭагылазаашьақәа рминистрра аҟынтә Аҟәатәи афымцеихшарҭахь аҭел иасит ашкол ахь инеиуа афымца цәаҳәақәа аҿырхырц азы. Слушаю вас. Аҟәатәи афымцеихшарҭаҿ шьыжьнаҵы усуроуп. Иҷаԥшьоу агәыԥқәа аофис аҿы иубарҭаӡам. Ирацәоуп аремонт ҟаҵатәны иахьыҟоу, уи адагьы ауааԥсыра лассы-лассы арахь аҭел иасуеит, алашара аҟамзаара зыхҟьо еилыркаарц. Аҭел ахь иасуа аҭак иҭара уадаҩрак аҵамшәа убоит, аха усҟакгьы ишымариамыз еилаҳкааит. График какой был, такой и остался пока. Работает бригада. Ашьыжьра асааҭ 9 рзы ашьҭыхра ҳалагоит ателефон, ауаа асра иалагоит, нас ргәы ԥжәаны рызегь асуеит. Ицәҳауеит, нас зынӡак иаҳхәҭамгьы рҳәоит, аха нас ачҳара умазароуп ара, нас еилаҳкаауеит. Ажурнал аҿы нас ауаҩы дасуеит, радресқәа наҳҵоит, рномерқәа наҳҵоит, иныҟарҵалак аҷкәынцәа адвет анаҳҵоит. Жәаҳәарада, ауаа гәамҵуеит, аха еилкаатәуп Аҟәатәи афымцалашара аҭагылазаашьа аҳҭнықалақь афымцеихшарҭа мацара ишамӡбо. Уажәы нахьхьи ажәытә второй, аҩбатәи ахлебзавод ахьаҟаз. Уа иҟалеи? Иҟалац. Асовет амчра иақәлоу атрансформатортә фымцеихшарҭақәа уажәшьҭаҵәҟьа ирылшом, иҳәоит Гари Багаҭелиа. Иара иажәақәа рыла, Аҟәа урҭ реиҳарак ажәхьеит. Афымца мҩангага ма даҽа маругақәак ԥсахзаргьы, аҭагылазаашьа ус иузыӡбаӡом, ирзышьҭыхӡом ақәыӷәӷәара. Уажәы ҳааины ҳаҟоуп Аҟәатәи аџьармыкьа иацәыхарамкәа Март 4 мҩаду иҟоу атрансформатор аҿы. Аиҭашьақәыргыларатә гәыԥ сааҭ бжак еиҳаны аус руан ҳанааи аамҭазы. Уи заҿухәеи? Ари салгеит, ухьтәы салагоит. Вот трансформатор, губки сгорели, рубильники сгорели, меняем. Почему? По возможности. От нагрузок горит, у людей нагрузки большие, не выдерживает. Тут всё старое. Но меняем на новое, но это всё-таки надо с нуля, надо всё менять. На то, что мы запчасти меняем, это ничего не даёт. Не решение проблемы. Нет. Иазгәаҭатәуп ҳазҭоу амзазы ахьҭақәа шаҳзыԥшу. Ҽынла 6-7 градус ҟалоит, уахынла еиҳагьы ихьҭахоит. Еилкаау усуп ари афымцалашара аҭагылазаашьа шаруадаҩуа, избанзар ауааԥсыра арԥхагақәа аҿарымкрада ԥсыхәа роуӡом. Ақәыӷәӷәара ззымчҳауа ацәаҳәақәа ма афымцеихшарҭақәа рҿы аусура рықәшәоит абригадақәа. Афымцеихшарҭа аусбарҭаҿы реиҳараҩык 10-15 шықәса инареиҳаны аус зуароуп. Ирымоуп аԥышәа, уи адагьы аԥҟара инақәыршәаны есышықәса ирымоу аквалификациа ашьақәырӷәӷәаразы аԥышәарақәа арҭоит. Аха аиашаз, зегьы иреиҳау ԥышәоуп есҽынатәи русура. Аусзуҩцәа рмашьына есқьынгьы иҭоуп иҷыдоу амаругақәа. Ахыхьчаразы аԥҟарақәа рдырреи урҭ рықәныҟәареи даара акраҵанакуеит урҭ рус аҿы. Баша ирҳәома, миниор знык агха иоуеит, ҳаргьы убыс ауп. Са сылақәа згаз основной абри иахьа иахьҳҿаҭҟәацуаз. Уажәы уаанӡа, уажәы ҭыԥаҿ иааиуа иалагеит, уаанӡа хԥа-ԥшьба линиа ааргон, ари аныцәалак инаган ацәаҳәа аҿаиршәуан, ани аҿаиршәуан, ари ҳа ҳаизырӡомзи, ианаҿаҳажәа, ана еиԥшьынзи, арахь иҭҟәацуан, замыкание ҟанаҵон. Абри аҿын уи ықәаҳгара ҳаҿуп уажәы, уаанӡа иҳамаз амашәырқәеи уажәи по сравнению ҳаидаҳкыло ҳалагар, ноль аҿы ҳалбааны ҳаҟоуп, машәырда ҳауит, анцәа саҭоумҵан исҳәо, абжа ҳшаауа еиԥш егьырҭгьы цон анцәа иҟаҵа. Аҟәа агәаниуа иаҵанакуа аҳаблақәа ирҿы иҟоу аҩнқәа, ахәышәтәырҭақәа, ашколқәа, асасааирҭақәа, адәқьанқәа, еиуеиԥшым ацехқәа ҳәа инырхуа афымцамч есааира иацлоит. Афымца мҩанызго асистемақәа ааизакны есааира иуашәшәырахоит. Иҟалоит Аҟәатәи афымцеихшарҭахь ианазуа аграфик иақәыршәаны алашара дырцәазаргьы, аха иазԥхьагәамҭакәа идырцәазар, абригадақәа иҟоу еилыркаарц аҭыԥ ахь ицоит. Асааҭ 9 инаркны аусбарҭа аусзуҩцәа ҳрыцны ҳахьнеихьоу ари ахԥатәи аҭыԥуп. Баслаҭ хәыҷык ақәыӷәӷәара маҷхеит, атрансформатор ахьырԥсахыз убри аҟынтә, Синопынтәи Баслаҭ ицои ацәаҳәақәеи Синопынтәи иаауеи аҭыԥқәа иҭны ҳаԥсахуеит кабельла. Уи макьана ақәыӷәӷәарақәа зеиԥшрахо ҳабар, уажәы Баслаҭ еиаҳгеит, аха уажәы Баслаҭ ҽаԥыҭк аниҩс уахь ақәыӷәӷәара еиҳахар ауеит, Синоп аиагара ҳақәшәар. Уажәы изыҳәан уи ҳахылаԥшуеит. Иҷыдоу ҭагылазаашьа есӡынра иҳамоуп. Уи сынтәа мацара акәӡам, 15 шықәса рыҩныҵҟа, нас абри аркра арцәарақәа нахь, Енгәыр аӡ анылаҟәлак, зны Урыстәылантәи иҳарҭо, зны ахьынтәи уахь ҳшиасуа иакны идыркны идырцәацыԥхьаӡа, ма џьара аимадарак аҿы ашина былуеит, ма предохранитель былуеит, ма кабель былуеит, ишуа ихьшәашәо акыраамҭа ианурклак, ианурцәалак, оборудование, рубильникум, даҽакум иалшаӡом. Аԥхасҭа ахьыҟалаз гәаҭаны, урҭ рыԥырҟәҟәара рылшоит аспециалистцәа. Ус ҟаҳамҵар, ауааԥсыра лашарада акыраамҭа иаанхоит, иҳәоит Ҭенгиз Блабба. Ҳзыҩнагылоу ацҳа шкәакәа азааигәара иҟоу афымцеихшарҭа егьырҭ инарылукаартә иҟоуп. Ааигәа зыргылара иаҿу ахыбра зтәу рхахьы иргеит уи арҿыцра. Аԥҟарақәа ирықәыршәаны аремонт ҟаҵоуп, насгьы иқәдыргылеит атрансформатор ҿыцқәа. Ааигәа иҟоуп даҽа фымцеихшарҭак. Уажәы абасынтәи алашара ҳашьҭыроуп ҽаџьара. Анахь иҟаз бжьысит, ана иҟаҳҵаз шәымбеи иԥаҳшьыз? Убри, абри аԥхынра акәзар, ҳаман амч аҭараха. Аӡынрагьы ауӡом, абас, абас еиҿыргәагәан ак ҟаҵо, абас еиԥшьуа иаҳаулак акы ҳаҿуп, аха. Нас уажәы алашара абашәышьҭуа? Уажәы ани ҟарҵаанӡа абас иҳашьҭыроуп. Основной иара атәы ҳәа иҟоу иамхны. Уи шәа шәтелевидениагьы иаҵанакуеит. Иара население ҵаҟа, ари Верховный суд аҿы иҟоугьы уаҵанакуеит, абжьы убасынтәи раҳҭар акәхоит, анахь ҟарҵаанӡа. Аҟәа 412 фымцеихшарҭа ыҟоуп. Есышықәса Аҟәатәи афымцеихшарҭа аусбарҭа атрансформатор ҿыцқәа рықәыргылара рҽазыршәоит. Иҳаҩсыз амчыбжь азы Алашарбага ҳаблаҿы урҭ руак ԥсахын. Рыхәқәагьы еиҳа-еиҳа иацлоит, ҳсистема иашьашәало атрансформатор 600 нызқь мааҭ еиҵаны иаԥсаӡам. Аҟәатәи афымцеихшарҭа зхатә хашәалала иҟоу усбарҭоуп, рылшарақәа еизырго иахьыԥшуп. Иҳәатәуп алашара арцәара зыхҟьо ауааԥсыра реиҳараҩык иҟарҵо аилагарақәа ишрылҵшәо. Иаагозар Аҟәатәи аџьармыкьа иҟоу атрансформатор, уи ахаҭа бзиоуп, аха зинда иаҿаԥыршьыз акабельқәа рхыԥхьаӡара есааира ирыцлоит. Ақәыӷәӷәара анырацәахалак, амцакрагьы ахылҿиаауеит. Аусзуҩцәа ирҳәоит ираҳауа агәынамӡарақәа ргәахьы ишаарго, аха иагьа ус акәзаргьы, рус гәык-ԥсыкала инарыгӡоит. В течение дня, ну, бывает, мы ночью только домой приходим, ну, бегаем каждый день. И диспетчера не успевают, и мы не успеваем. Мы как бы ремонтная бригада, а они диспетчера сутки дежурят. Они не успевают, мы на подмогу приходим. У вас, наверное, нет времени, да, читать там в интернете комментарии, как люди Да, говорят плохо. Да, о нас. Ну а что делать? Их тоже понять можно. Народ тоже уже устал, наверное. Видите, 25-й фидер, это все отходящее. Вот это ввод, который идет от Сухума-1. Он сюда приходит от Сухума-1, и потом у него есть отходящие фидера, мы их фидерами называем. Афидер иаармарианы иуҳәозар, уи афымца ихшарҭақәа еимаздо системоуп. Аҟәатәи афымца ихшарҭа аусбарҭаҿы урҭ хцырак ыҟоуп. Зураб Шьониа иажәақәа рыла, зегь раасҭа ақәыӷәӷәара ҳаракуп Аҟәа агәаны. Сухуми-1 ҳәа иҟоуп подстанциа. Убрахьынтәи идырцоит, анагрузкақәа ианроулак, уа ихалоит, априборқәа игылоуп, анагрузка ӷәӷәаны ианхала, идмырцар амацара ицоит, убри азыҳәан дара идырцоит. Аҟәатәи афымца ихшарҭа аусбарҭа 24 сааҭ аус ауеит. Ҳтәылаҿы аенергетикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу ала, макьаназ досу иҟаҳҵарц иҳалшо афымцалашара аиҷаҳара ауп. Асида Малиаԥҳа, Ҭемур Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аекономикаҿы ихадоу ахырхарҭақәа ируакуп аенергетика. Иахьатәи аамҭазы ари аусхкы аҟны имаҷым ауадаҩрақәа. Амаругақәа рыжәреи изакәанымкәа акриптовалиута аиуреи, иара убасгьы ауааԥсыра инырхуа афымцалашара ахәԥса зымшәо рхыԥхьаӡара ахьырацәоу ирыхҟьоит иҟоу ауадаҩрақәа. Ари аҭагылазаашьа алҵразы иҟаҵатәу азы игәаанагара иҳәеит Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент ихаҭыԥуаҩ, афизика-математикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор, апрофессор Ианварбеи Екба. Можно решить этот вопрос элементарно. Взять, запустить перепадную ГЭС на Ингури. Она работала раньше, выдавала 130 мегаватт. Все, давайте восстановим каскад перепадных ГЭС, и все, проблема будет решена. Но во что это обойдется? Восстановление перепадных ГЭС? Ну, я думаю, не меньше, чем 20 миллиардов долларов. Ну, примерно говорю. Где, кто даст нам такие деньги? У нас их нет. Можно решить другим способом проблему. Вот, скажем, не делая ничего, купить недостающую энергию у России. Вот в такие периоды, зимние и так далее, заключить договор с Россией, они будут нам недостающую энергию давать по ценам, которые внутри России. Сможем мы, население наше, оплачивать по 4 рубля, скажем, за киловатт-час? Захочет население оплачивать? Какова возможность? Возможность единственная, которую я вижу, единственная возможность — это восстановление малых и микро-ГЭС. У нас было около 26 малых и микро-ГЭС по стране, которые выдавали электроэнергию в свое время. Но когда появился ИнгурГЭС, значит, они... Но в настоящий момент где-то около пяти, по-моему, если я не ошибаюсь, этих ГЭС, они работают. Работают. Я, например, считаю, что необходимо сделать ревизию вот этих малых ГЭС, которые раньше были, ревизию вот именно инфраструктуры, насколько можно использовать инфраструктуру. Там плотинки небольшие, там они, у нас все они деривационного типа, это означает, отводной канал делается, и на этом из русла реки или плотины. И на нем ставится вот эта вот ГЭС. Они почти все такого типа. Выбрать с десяток или, может, больше или меньше наиболее сохраненных с инфраструктуры, надежных и так далее, использовать уже имеющуюся эту инфраструктуру, потому что строительство плотины, отвод и так далее, это большие довольно затраты, которые мы не сможем заново строить плотины и так далее. А вот использовать уже существующие, а сейчас, значит, если там стояла, скажем, на 1 мегаватт установка в те 50-х времен, то сейчас такие агрегаты могут в три-четыре раза более мощные быть на той же инфраструктуре, на той же мощности потока, на том же рукаве, но можно более мощную, чем раньше было, поставить за счет вот того, что технологии-то усовершенствуются. И таким образом, скажем, в год, если мы поставим две малые станции, это будет меньше, чем миллиард рублей. Но мы в течение года запустим эти станции уже. Они уже, вот в течение года эти станции уже две, скажем, они будут уже в конце года давать электроэнергию. И таким образом, следующий год тоже две, может, три удастся станции. И таким образом, через 5 лет мы будем иметь с десяток таких станций. И если каждая из них хотя бы 2 или 3 мегаватта будет давать, это 20-30 мегаватт, это примерно 10%, 10-15% той энергии, которую мы потребляем. А как раз нам этого не хватает для того, чтобы закрыть вот ту брешь, которая образовалась. Здесь базовым остается, от ИнгурГЭС мы никуда не денемся. Мы новую ИнгурГЭС не сможем построить. Поэтому надо нам молиться и, как говорится, для того, чтобы это грандиозное сооружение долго служило и чтобы та форма, тот формат соотношений, который сейчас есть, чтобы он, дай Бог, чтобы он сохранился. Потому что нам от Ингур ГЭС фактически безо всяких от нас затрат нам дают энергию. Это огромная помощь, огромная. Мы должны, как говорится, эту ситуацию сохранить по возможности дольше и, значит, сохранять как основной источник Ингур ГЭС. И все остальное это дополнительное для того, чтобы ограничить тот кризисный. Я считаю, если мы получим таким образом в течение 5 лет на малых наших, на реках порядка 20-30 мегаватт, мы закроем проблему перегрузки. Закроем проблему перегрузки. И там правильно распределить вот эту энергию. Здесь могут для решения этого вопроса, кстати, государственно-частные привлечь можно и частников, те, кто занимается майнерами, там, криптовалютой, они могут принять участие финансовое, какое угодно, в том, чтобы это рядом с ними будет этот стоять ГЭС, чтобы вложить свои деньги туда. Все это должно быть под контролем правительства. Иахьазы аенергетикатә проблема аӡбаразы изалыршахома ицхыраагӡоу, мамзаргьы афымцалашара аузыжьуа даҽа хыҵхырҭак? Уи атәгьы дазааҭгылеит аҵарауаҩ. Существуют десятки, а то и сотни вариантов использования солнечной энергии. Очень много вариантов. Но у солнечной энергии есть один большой недостаток. Солнечная батарея дает энергию, пока на нее светит солнце. А в другое время что нам делать? Поэтому можно использовать для частных домов, не очень большие, которые можно разместить на крыше этого дома. Но это будет стоить дорого. Поэтому солнечная энергия имеет большие перспективы. Вот мы можем вполне, значит, воспользоваться этими установками, но их просто надо организовать, эту продажу. Но применять для решения энергетического вопроса вот в рамках нашей страны солнечную энергию, нет, нерентабельно. Потому что нормальная солнечная батарея, скажем, для получения там 5 мегаватт, да, для нее нужна площадь примерно 1 гектар, как минимум, да? Вот на площади 1 гектар расположить эти солнечные батареи. Вы в городе можете найти такую? Или в населенном пункте любой? Кто вам даст гектар земли для расположения только этих батарей? И там проблемы очень большие возникают. А вот в частном порядке, В частном можно, да? В частном, конечно, это целесообразно и можно. Сейчас ситуация такая, если он бесплатно не платит за электроэнергию, а получает, он зачем ему покупать солнечную батарею? Ну вот поставим, дадим электроэнергию и так далее, мы будем получать плату за нее? Власть должна обладать такой силой, чтобы можно было посадить того, кто не выполняет закон. Вот если налоги не платятся, скажем, предприятиями, это контролируется строго. И наказывают, и все сейчас дрожат, платят налоги. А почему за свет нельзя такую же систему сделать? Наладить учет, вернуть тех контролеров, которые были, поставить современные эти системы. Это все можно сделать. Если мы не сможем решать эти вопросы, то тогда незачем связываться с решением энергетической проблемы. Потому что будет хуже, а не лучше, чем есть. Иахьазы ишәҳардырырц иаҳҭахыз абри ауп, ажәабжь бзиақәа еибаҳҳәалааит есымша. Иааиуа амчыбжь азы имҩаԥысуа ахҭысқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.